Alright, my gengs, my boy, welcome back with me, Rinaldi Gilbert. Tuhan, bila masih ku diberi kesempatan, izinkan aku untuk mencintainya. Namun bila waktuku telah habis dengannya, biar cinta hidup sekali ini saja. RIP legend. Bale ulang nih kita, my gengs, my boy. Bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Di video kali ini, oh iya, katu, tong mo kasi inga pa ngoni, cuci tangan ya, my gengs, my boy. Jaga jarak kalau terpaksa mo kaluar rumah. Dan di video kali ini, my gengs, my boy, depe judul Facebook receh, karena memang kita mo cari yang receh-receh di Facebook. Karena kita so bahas status pa ta pe fanpage di Facebook yang so lama, ini so dari tanggal 4, tapi kita belum lia-lia. Ada yang bisa kasi saya bahan tertawa yang receh, dan sudah ada 1400 komentar. Bapa sombayang tolong, terlalu banyak. Dan langsung saja, my gengs, my boy, torang mo lia yang receh-receh di Facebook. Weh, ngana pe rumah bilang, Kak, kong ngana bilang, kas, eh, ada nasi, pan? Ada nasi, pan? Oke, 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 alright. Receh sih, tapi kenapa saya tertawa ya? Cuma torang banting-banting tulang, kerja siang malam, pagi sampe malam. Eh, pagi sampe malam, malam ka pagi. Kong doi takumpul, nintau mo kaweng deng sapa? Binatang. Ini gila, kita ini gila. Gara-gara ada karantina. Wah! Pemai! Baku sapu jo corona, kuda cuki. Dia udah pada dendam, kang. Yo. Dia dapat skop kopi. Oke. Oke. Oh, sudah di depan mata saudara-saudara, dan orang Bataru, orang Bataru sanang skali itu. Hei, bro and sis, yang punya slogan "Ayo lawan corona" no. Kita cuma mo bilang pa ngoni minta tolong. Se berbagai kamari tu smaker ka, masker, apa depe nama itu? Smaker. Deng tu ensteter ka apa itu? Jangan ngoni suru torang lawang deng tangan kosong, bro. Sedangkan di Cina sana yang jago-jago kungfu asi corona gulung. Ko apalagi ko torang ini cuma jago-jago di bacarita. Sapa depe nama? Kristo Moko, Kristo Moko. Kita musti mo ulang no. Hei, bro and sis. Bro and sis, yang punya slogan "Ayo lawan corona" no. Kita cuma mo bilang pa ngoni minta tolong. Se berbagai kamari tu smaker ka, masker, apa depe nama itu? Deng tu ensteter ka apa itu? Ensteter. Jangan ngoni suru torang lawang deng tangan kosong, bro. Sedangkan di Cina sana yang jago-jago kungfu asi corona gulung. Ko apalagi ko torang ini cuma jago-jago di bacarita. Sedangkan Cina dia gulung, apalagi torang cuma jago di bacarita. Ciao. Ah, cuca. Asik deh. Ah, ku coba. Ah, it's to my baby. It's better. It's back, alright. Asik deh. Hihi. Hihi. Aha, aha. Asik deh. Hey, hey. Asik deh. Hihi. Ya. Hi. Ha. Hihi. Ya. Hi. Oh, oh. Talalu cokodidi. Halo Bang, mau nanya dong. Aku ini takut banget sama istriku. Gimana caranya supaya kita tuh nggak takut sama istri dan istri nunduk sama kita? Bro, ini 2020, bro. Nggak ada sejarahnya lagi laki-laki tuh takut sama istri. Dari zaman Tong Mingse sampai sekarang Lee Min Ho, nggak pernah laki-laki itu takut sama istri. Kita harus dominan. Kalau ditanya gimana caranya supaya kita nggak takut sama istri, gampang banget. Yang pertama itu, pokoknya kita pakai hijabnya tuh yang betul gitu, nah. Nah, ini ditekuk sedikit, baru pulang ya. Iya, kamu pakai video apa? Tutorial hijab. Tutorial hijab, kape bangke, dengan memang panako kwa. Diam-diam tiba-tiba dia membage saya. Terpaksa tampeleng. Orang lagi tidurin dibangunan. Orang lagi, apa dia bilang? Tiba dia membage saya. Terpaksa tampeleng. Orang lagi tidurin di bangunan. E os senhores querem saber o que vai acontecer? Aguardem. Vocês aí querem uma carona para o inferno? Não, não fujam! Não fujam! Ei, vocês! Ei, vocês! Bukan main dong. Kurang ajar. Kurang ajar. Ghost Rider no. Kurang depe api. Kita le lari no. Kalau begini. Bukan main. Aku ingin begini, aku ingin begitu, ingin ini, ingin itu, banyak sekali. Efek kurang da bawa ini, bawa ini Doraemon kwa ini. Yo, nya su terkabulkan torang pe permintaan. Deng Doraemon nya dapa se kabul, mar ni koronces jago nga koronces. Orang mana ngana? So tau, orang Cina ngana kang. Hei, dulu sapa tu nya senang? Bukan dulu, mo kapanpun, setiap waktu itu pasti semua orang senang sekali kalau mo liburan. Tu yang dia mencari-mencari laeng dang, yang mencari-mencari kerja, kasiang tu buru-buru harian dan pekerja-pekerjaan laeng. Sebelum tu video berakhir, ada suara langkah dan dia tako mo se lanjut tu video. Ngoni dengar. Buru harian dan pekerja-pekerjaan laeng. Ngoni dengar. Panik. Di situ depe poin yang kita coba tangka. Panik. Ya, kasiang tu. Ini nggak bagus edit, ada be tiri titi titi titi. Harian dan pekerja-pekerjaan laeng. Ya Allah, pakai popok, Tuhan. Memang anti corona. Ketat sekali. Ketat sekali memang. Siang, Ibu. Beli jo biar cuma satu, Bu, so lapar ini dari kalamari belum makan. Bu, kasiang jo dorang ini. 5.000 mo dapa di mana? Lampu LED, Ibu, lampu LED. Eh, mati, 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 ini lampunya ada rusak, Bu. Ngoni kira ini lampu gampang rusak. Cuma depe orang ini yang jaga rusak, Bu. Mari jo. Cuma depe orang ini yang so jaga rusak, Bu. Depe lampu nyanda gampang rusak. Kalau lampu laeng, Pak, cuma tahan 15 taong. Kalau ini tahan sampe 100 taong, yang penting jangan pake-pake. Weh, tapi cuma dua. Hemat sekali depe listrik, Pak. Nyanda makan strom. Hemat sekali depe listrik, nyanda gampang rusak. Nyanda gampang putus depe lampu. Mari, Bu, lampu 5.000 jo kasiang. Ih, lampu 5.000 dorang jaga pikir. Langsung ngoni dapa corona. Mari, Bu. Baru ngoni tau ngoni kang. Ibu, ini lampu, Bu, biar corona boleh dapa lia, Bu. Yang penting orang yang depe nama corona, Bu. Kalau virus nya dapa lia. Mari pake strom, Bu. Kalau nyanda pake strom masih manyala, yang penting bakar. Mari, Bu. 5.000 jo lampu, Ibu. 5.000 jo, Bu, kasihan. Ya Tuhan, 5.000 lampu, dorang cuma aga-aga. 5.000 lampu, Ibu. Sedangkan lampu dong cuma aga-aga, nah, apa ikang kue? Kalau nyanda bili lampu, bili jo ikang. Ngoni ini ka pasar cuma jaga ba apa, so nyanda ba doi? Kalau so nyanda ba doi, pulang jo. Entah mau apa di pasar. Kalau kasih yang mau dipelin sih, kau di pasar. Eh, lagi mau iga dulu, orang. Entah mau apa di pasar, kesana kemari bikin pusing. Susah kita pe mata dapa lia kasana kamari, nyanda yang dorang bili. Lain kali mau pigi kamari ka pasar bawa pinsil deng polpen. Jaga cek-cek harga, nanti tahun depan babili. Cuma tanya ini barapa, itu barapa. Habis itu lari. Pande pe pande skali ni bas deng kenek da pasang ni seng. Perasaan da basombar mar kiapa basa e. Cek para cek terisan jantung di dalam samua gitu. Mana? Mana mo lia kasiang? Mana? Yang mana? Pande pe pande skali memang ni bas deng kenek. Ya, mungkin bagitu cuma gengs, for depe video tentang Facebook, Facebook receh. Nantikan video-video berikutnya. Dan sampai jumpa, dadah.